Constituency keparlo Recho Hidi Sport Association pen kechengsi devak adum kapathu kapangcheng pon. Vosik niphai hini Bhomta arni karlitang Joysing Bey lapen achor sangpi Anima Ingtipi latum amen pensi pini Recho Hidi Sport Association atum pen devak adum kapathu kapangcheng pon along kachetongdun lake manpeng kedo KAAC EM Madhuram Lekthe lapen manpeng kedo KAAC Sport Chairman Longki Bey lapen ongdung kethe kiding atum sita chetongdun. Lasonsi pini kapathu pon lake Jirsong Tharekiri Club lapen Friends Club atum angbongsi kapathu ponlo. Bangso kapathu along pupu ta kapathu kethek chehoman ajok Jirsong Tharekiri Club atum goal isi lapen Friends Club atum sita goal isi, lasonsi labangso devak adum kapathu ingsamjin pensi pachun ponlo. Sports Association ahin pen pati pi ponsi karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi, Longki Bey akehai asarpi sarbura amen pen pini labangso kapathu kechengsi ingkupi tekang iklo. Lasi ning arong pilo, dak Langpher ahavar ta kapathu nat pinan kachinghu kachihung dolo. Athe non longni longni adim lo non itu Club League labangso kapathu cheng pon tanglo. Bukle Sports Association along ta non pathu bomlo. Athe non dak Rajapathar Sports Association ahin pen ta pini kechengsi labangso Club League cheng ponlo. Lasi neli ning arong pilo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli ta la sports anat kepachingthur ponji aphan pinan kabor-i pon dolo. Lasi prapjin pen netum la sports rally lo, sports rally lahai ta alangli kapingkhat pon dolo. Lasi prapjin pen lahai ta do ponpo. Lasi non along tin long sitame, ahavar tin sitame kepathu nat abang pinan kachihung dolo. Lasi kevangji arni ilitum ta dak ilitum ahavar pen lo itum mesen mesen osomar kepathu ilitum long ponpo. La Club League along masi netum ingvai ponpo. Kasa along pathudun non ba Assam along punon ba along kaprek kaprek kapathudun long pusitame la non itu Club League along kapathu keme osomar atum aphan ingvai ingvai pensi isi a-team bonaipo. Laso a-team atum abangsi pathudunpo. Lasi lahelo, nanglitum kadokave nangchetongdun pen ning arong pilo. Lapen ke labangso kepathu labang ke prize money ta doji. Pen penang an ladak nangjoin dun atum ta dolo. Kepathuji laso nangjoin dun atum penang an dolo. Lasi Club League apot penang an itum pathu ponji aphan bor-i ponpo. Lapen ke mane jongsi pathudunji aning hangduk lo te, na samya ko dolo. Di. Lasi lam dolo neli pen pini abang ke. Kadokave aphan ta hirjume pajir.